Yo, what's up, guys? Isang mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Dito tayo ngayon sa Saipan na Maasin. Ngayon, punta kami ng Maasin, Mangaldan. Mag-i-stud ang aming Belgian na si Pain. Yun, let's go, guys, samahan nyo kami. Rain or shine tayo, guys. Kahit na bumabagyo, tuloy-tuloy tayo sa buhay. Let's go, samahan nyo kami. Muna, sir, dyan, duara la yan, sir. Duara la yan, tumambong pa na. Kuan, siri ka to. Iya, iya. Right, first session. Maasin. Driver ka to, liwatan. Iba mo, check out. Ang gaya mo, supply. Pre, tama na tayo. Manilimon. Manilimon. Oo, nina. Duaran biyaya, tayo yung meeting, duaran aso, maniri ka siya. Duaran eh. Tala, tala tayo maniri ko, ano niya man? Ano niya man? Ah, ito na tayo. Ano? Ang bus, ang bus niya. Iwan na mo, mama, ito para sa dako. Kaya yung nagtatapos, Galang ko na din. Ay, mo labat na timuro, nandi. Ah, baga na. Ano yan? Kalaban. Ah, ayan, kapalaban. Kung hindi mo yung tintalo, mapalat lang. Ha? Kung hindi mo yung tintalo. Kapapun ka lang. Kung sa muto, hindi mo ako. Hindi, yung tala talaga ng pepper, sir, ang bango-bango, yeah. Mamo. Ito ba na expensive to, tayo na, Ken? Kuman, hindi, may biig. Ay, hindi man. Baboy na biig. Hindi mo makakot ko natin. Gawan mo, pampak na mo. Ay! Iya, ito sila. Bang na lang ako. Yes. Iwan mo na ba? Abay ko lang client dito na, si Pumpkin. Si, ang papaluwagan, oh, si Pumpkin. May wala si Sukot ka na. Wala. Wala si Sukot. Wala. Sige, may pamahit yan. Oh. Ay, alam mo, takot ko lang, marunong pa kayo. Tabi na kayo. Kuman. Tabi na kayo. Manawag. Bayad ko lang ng client dito. Oo, nananong ko yan, tapos bibigyan ka. Ano, kuya? Ano ka ba yun? Pati ba gusto ko? Ha? Wala ko rin mabakit kung sama, tamang tata ko iray pakpanin sa. Ano, sira? Kailangan biyo sira. Basta na nga ito may kasig ko, ah. Siya, ito ka ba eh? Utang ko na ra. Uy, dog la, uy, relax lang, boy. Babay ko ni sir. Baka ka, malakpak nila. Hindi mo rin. Ha? Sir, ang magpapabasa la, ah. Bawal lang nabasa sa mata. Ante, man lang nangyari yan. Kinangan yung pamesa yung sakay. Kuman. Mga lokon. Nandang ko ba? Hindi, nandang yung may gusto mo. Ay, iya, sir, madama. Si Sarah, si Sarah. Ah, ay, iya, madama. Ayaw, ang pala. Takot mintin man magpara. Ato na na, sa aswa. Okay, ba, ina. Lagay, lagay ang ulam na isa, day. 55 pesos ko lang. Ah, dapat ano yung na, bimalag na isusuko. Bimalag isusuko. Ah, ano, ang gabi malang isusuko? 55 mo iman. So, matapos sa akin, so, ito nga. Tapos, tawag mo kami. Hindi, oh, sarap to. Ito, libak sa to. Lampay sa dapat sa. Nandigin, hindi bista. Hindi na. Yun. Sunod yun. Hindi sumapit. Hindi bista. Ah, ba't kayo? Balak may nagpasta. Ha? Bakit kailangan mo po? Oh, tawagan mo. Wala mo ma. Ako pa yun, mga kami. Uy, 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 uy. Ang plan yun. Uy, wala. Ay, Carla! Carla! Cellphone, cellphone, tatawag ko siguro. Pakigiraw ko pala, di picture mo kami, Alden. mo kami aldan. Kuratan araw ay.